Аллагьас гӀибадат гьабулев чи. Хизанги гьечӀин, лъималги гьечӀин. ГӀицӀаб гӀибадат гьечӀев чи, Аллагьас хӀухьарав чи. Ин. Къадги бараб, къасирал. Аллагьас гӀибадат гьабулев. Гьанже лъабго инев заман, инев заман, инев заман. Иблис, шайтӀан бачӀунесиги гӀадамасул сураталда. Гьезда абулеб: «Дие бокьун бугин дуда цадахъ Аллагьас гӀибадат гьабизина». Гьабулеб бугин. Гьас балеб гӀадин как балеб бугин. Гьас гьабулеб гӀадин щиб бокьулеб бугин. Цадахъ гьабулеб гӀадин. Гьанже гьадалъун гӀезазда малъун, цо моцӀ, кӀиго моцӀ, цо моцӀ, щуанлъа моцӀ, гӀезме хвалев. Гьеб гьа, цо заман гьалцинги, гьанже кваназ гьавулев, цо пуланчияс. Гьаб гӀибадат гьавулев вуго. Цо чедин гӀибадат гьаби, дица кванабилеб мун, ам цо чияс кванабилев гьечӀо. Гьеб гьа, цо илбисалъе квен къвагӀунар хвалъи, ва цо жидего къайда. Гьанже цо чияс гьаб илбисги лъалареб. Гьеб гьа. Гьанже цадахъ гӀибадат гьабулев вугин, сунат абсур илбисалъеги гьав чиясда, нилъ чияца кваназулел ругин муха, мун чияца кваназулел ругин. Жинцаго тӀерахъе, жинца кверат майщат гьабичӀого, чияца кваназулев чиясул гьагъаб диналда жаниб Аллагьасда рекъечӀеб жо буго, суркъо жо буго. Суркъо жо. Гьеб гьа, щив чиясда тӀадаб буго живгоги, жинхъ хизанги хьихьизе, мегьщтӀал гьабизе. Хур бекьила, хер бецила, хӀайван хьихьила, даран-базар гьабила, щиб гьабуги, мегьщтӀал ккола. Живго хьихьизеги, жиндихъ хизан хьихьизеги. Гьа, гьеб тӀадаб жо щив чияс, париза жо буго. Аллагьасда къимат бугеб жо, къимат жо. Гьанже гьазул цинги иблисалъ лъачӀого гьазул кин буго? Ухтарал лъачӀого бугеб? Нилъин чияца кваназеги гьарун ругин, нилъ гьанир Аллагьас гӀибадат гьабулел. Нилъеца цо къо бихьизабилин, нилъецаго хӀалтӀи гьабилин цо ккелеб букӀаниги, мухьдухъ. Гьадаб устӀул мухьдусинги кваналел, дос чиясда бан чечӀого, нилъецун нилъго хьихьилел. Гьеб къимат бугин Аллагьас цебе кесарияцар. ЛъикӀ, вообще, рижулъ бугин гъочи. Гьалъ аб битӀарулъ бугеб. Гьа? Исай. Лъималцинги цо къо бихьилелго, гьаз хӀалтӀи гьабизе. Гьабулеб буго хӀалтӀи, гьабулеб буго, гьабулеб буго, гьаб лъачӀинцинги. ХутӀараб мацӀ. Какараллуго, гӀибадаталлуго, цо къо хӀалтӀи гьабулеб буго. Унси гьабсин цо чанго моцӀ араб мехалъ, Иблис абуна нахъеясда, исламлъица гьаб садакъа кьей бугин тӀад беццараб жо, дина жаниб. Лъицалъул Аллагьас гӀатӀи лъицалъул жо. Гьеб мехалъ Аллагьас цебе мискин-пакъир чиясе садакъа кьей цӀакъ кири цӀикӀкӀараб жо букӀин, Аллагь разияб жо букӀин, хирияб жо букӀин бутӀакъалда. Итан лъеце цо гьениб лъеце букӀине Аллагь лъеце суго, масиги Аллагьас цебе цо лъикӀ гӀибадат гьабизе, цо садакъа кьезе лъиги лъеце дагӀи цӀикӀкӀун гьабилин лъен лъан. Гьаши рецц мехунжасда лъикӀха лъун. Цо къошин гьабицинги гьаб садакъа гьатӀигӀула хӀалтӀи ине, исин цойкъо. КӀикъо аначазул. ХӀалтӀи гьабизе. Гьа. Гьадин унеб цо чанго моцӀ. Цо чанго моцӀ гьаб, я. Ругьунлъан гьалда. Ругьунлъан. Гьадин унеб цинги нилъ херлъизе ругин. Гьанже херлъамалъи хӀалтӀи, унтида гӀецӀил кӀвечӀин. Нилъинги гӀатӀи бичӀчӀулъин досиз мун кваназуларин. Гьанчи нилъинги гъо мехалде букӀине, цехазда мехалде, нилъ чехазда гӀемлъаб мехалде букӀине, гьанчиго чехазда хӀалбу мех къодул мехалъ, цо нилъеца цо къоялъ бихьизабилин, херлъи мехалде букӀине, нахълъизе гӀарац, те кваразе букӀине, чед рачӀун рукӀине гьенав. Ва гьав веццун цинасда бичӀчӀун хатӀаб. ЛъикӀ, цо гъорлъ гьадинаб. Гьагъадинаб цо, кӀиго, лъабго, ункъо, гьаб цогидаб ургъун цо талдилъа цо жугьутӀана, цо жугьутӀана, гьалдилъара. Гьесие дол как, гьал кӀиго, дол вязи гьасултиги лъугӀарад ккун гьесиндал. Гьаб хӀалтӀиде машгъуллъун. Гьагъадин къваригӀун гӀадин сураталда, гьагъа куцалда гьабцин, Иблис кӀвана гьав гьадин гӀибадатулев чи вукӀарав сураталдаса дуниял гьабулеб сураталда сверизавизе. ТӀуван. Гьеб гьа, сураталги чӀагочилта, хулчил чӀагочагӀи, гьатӀа хулкъо бачӀана. РухӀ мекъи бахъун хъунчӀин гьав чи. РухӀат хъунчӀин гьав чи. Гьале илбисалъул мурад. Гьа? Гьадин, гьа, масалан, витӀалул, кин витӀалу, гьадин, гьаб чи чугу чугулги, ватӀал рожал. Гьаб витӀар букӀана, гьаб витӀар букӀана. Гьаб витӀар жалазулъун, гьаб чи къосино. Гьа? Я рукӀин шилу? Гьагъадин къуват буго илбис, бугун, нилъер нахъ чӀурадина. Нилъер бихьуларо, амма гьасулъи, Аллагьас гьасулъи къотӀун буго, кӀудияв къотӀун Аллагьас, иблисалъе, шайтӀаналъе. Агьа. Нилъер рекӀелъе васвас ккезе була. Квеша-квеша пикру ккезе була. Цо-цо рекӀелъе рехула квеша пикраби, гьал пикру гӀадамазда лъазе хвезе вукӀине гьечи. Гьагъадихъе пикру рехула рекӀелъе цо-цо мехалъ. Гьале капурлъи ккезе бегьулев, чи ккезе бегьулев пикру рехула шайтӀаца рекӀелъе чиясул. Гьедин къотӀ буго илбисалъул. Яга? Гьеб цӀодорго цӀунун ккола илбисаца. Яга? Гьедин гьанчи тӀубараб мехалъ бугоха, дица гьаракь щун букӀана гьаб маркӀачӀ мех, заманалъ. Ну, лъица пачхьалъ хадуб ратиб цӀикӀкӀун балаха. Хадусинги цо авария рала. Анчи, гъоб, лъабго как букӀуна. Гъоб лъабго какалда данде къазе бегьулеб цо как буго, хабалъ рекӀелъул какин абун. Хабалъ рекӀелъул какин абун букӀуна, цо данде къазе бегьулеб как букӀуна цо. Ва цо цинги АлхӀамду хадуб, Аллагьу Аллагьги цӀалула, Алгьакумги цӀалула, анцӀ къулгьуги цӀалула. Гьал цебе хадихъ хадур хадги. Гьанже ва кун-кун букӀунан, я, цо гӀадамазе абилица, абилица валгьанчавка. Гьа? Ва лъабго, ва мизан цояб данде къан гьаб, гьаб кӀиябго аденги кӀиха. Гьа? Цо гӀадамазеги пайда букӀине, гьазиеги бокьи гури гьадин, хабалъ рекӀел гъей букӀи лъие бокьинареб? Нилъ хвезе руго. Гьанив чи толаро? Те щанги, те щанги течӀо, нилъее течӀо. Сокъ вачӀун щив чиясе жо холев? Жо хабалъ уна. Нилъги хабалъ лъун, гӀадамал тӀаса уна, нилъ хъузе нилъ уцухъо. Гьадаб гьоркьода жанир, лахӀчӀел бакӀалда, щив чиясе кумек кколареб бакӀалда. Гьаб кици буго, гьаб кици цебе буго. Я? Гьеб бакӀалда нилъеца цо гьеб хабалъ рикӀкӀад как банани, гьеб как кӀудияб патӀун буго. Гьанже лъилан рукӀана, кикиназул машгьурав чи вуго СахӀид-апанди, къадасаллагьу сиррагьу, гъосул машгьурав чи вуго. Бегьун ккела. Гьанже гъосулги устар рукӀана, гъосиги изну кьейин абурав вукӀана, Сафас ХӀамдилан, ан ишав чӀачӀ вукӀана. Бакълъухъ вукӀана, Сафас ХӀамдилан. Гьа? Гьел гьев сагӀат ХӀамдил ясалъул васасе гӀемер цӀолун малъун вукӀана дица. Гьел цинги дугъусухъ гӀемер кколан цинги. Гъос цинги гӀемер заман малъун рукӀана. Гьел гьоркьор вукӀана цинги гьагъаб цо хабалъ рикӀкӀад как. Гьеб гьадин байил, гьадин байил, гьадин байил малъун вукӀана цинги. Ва гъатӀихъ хадуб балихъ букӀунел гьел. Гьеб гьа, щибаб АлхӀамду хадуб Аллагьу Аллагь цӀализе вугила, Алгьакумги, анцӀ къулгьуги. Цебе ракатги, хаб ракатги. Гьеб гьа, гьедин малъун вукӀана цинги гьадин кӀудияв устарас. Сафас ХӀамдица, къадасаллагьу сиррагьу. Гьеб гьа, гьанже жо букӀа чаз бужи, жо ихтияр букӀунха, гьедин гьеб как байзе. Гьеб гьа, дицха шайтӀан щиб бицараб, гьоркьоб дида ккана гьаб абилин вукӀана дун. Гьанже кканцинги, гӀемер бихьилин хъанчаб, гӀемер бихьилин. Гьеб гьа, кидай как фатлугӀил къваригӀел ккезин абун рукӀунин, гьабги хӀалтӀи рукӀунин, ва хӀалтӀи гуккула. ГьатӀи гуккула, нилъ гуккула, гуккула. Гьеб гьа, нилъ дуре хабалъ лъейлъун, гӀадамал тӀаса уна, нилъ лъугьун хутӀула гьадаб хабалъ. Гьеб гьа, гьадаб ад батизмат букӀунцинги гьадин какалъул кириха, гьатӀул даража, гьеб гьа, лъей кумеклъи. Гьединцинги балигьица авучиясе гьеб хабазе ресурс хабалаби. Гьа, дица ният гьабуна, хабалъ рекӀараб кӀиго тасмак хабазин абуни, аварин рукъалъе данде къун гьигбегьула, данде къан, данде къан. Гьа, цӀалицинги АлхӀамги, гьаб Аллагьу Аллагьги, Алгьакумги, гьа, анцӀ къулгьуги. Цо яйни анцӀ-анцӀ гӀоло. Гъобги тӀола, гьаби тӀола. Дура щванасин сунда багьа гуро, батизе. Гьачи Аллагь ккуркъаги Аллагь.